Allahu woni mawɗo. Mi seetim ndeweteeɗo alaa si wanaa Allahu. Mi seetim Sayku Alhasan Mbakke Ruuhu ko o nelaaɗo Allahu. Ngaree tawee ɗon njuulungu. Ngaree tawee ɗon moƴƴe. Ngaree tawee ɗon ɗe moƴƴe. Njuulu daranam, njuulu daranam. Allahu woni mawɗo. Ndeweteeɗo alaa si wanaa Allahu. Allah tigi neli baaba diine. Aan Allah, aan Joomi amen, wata faw min huunde ko min kattanta. Muñan min, njaafoɗaa min, njurmoɗaa min, paaboɗaa min he ɓee yimɓe saay-sayooɓe. Aan Joomi amen, bila njippinɗaa neluumaangu he Sayku Alhasan Mbakke Ruuhu, mbiɗon njaɓi, mbiɗon kooli, wattu min he ceettantooɓe goonga Allah. Saay-sayooɓe eɓe peeja Allah mo feeja, kono feere Allah nde wuurtata. Aan Joomi amen, wata wooñ min, te taa a feewnuno min ma, mbiɗon ma ñaagi jam e kisal. Aan woni okkiroowo. Heɓe ngarata mbakkilanoo Allah. Ɓeen taa peewma laawol ɓurngo feew he laabi. Ngoon laawol ngo moƴƴiranɗaa moƴƴuɓe ma. Ɓeen moƴƴuɓe ma, ɓe ngonaa ɓe looɓanɗaa, ɓe ngonaa ɓe majjinɗaa. Allahu woni mawɗo. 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 Min ɗum Allahu, jiiɗo mo yurmeende huuɓtunde aduna, o jii yurmeende heertoraande laakara. Denndaangal jettooje Allahu ɗe ngoodani jiiɗo mo tagoore nde. Jom yurmeende huuɓtunde aduna, o jii yurmeende heertoraande laakara. O jii ñalngu njoɓdi diine. Koɗo mah min ndewata, koɗo mah min mballintoo. Kollaa min laawol ɓurngo feewe laabi, ngoon laawol ngo moƴƴiranɗaa moƴƴuɓe ma. Ɓeen moƴƴuɓe ma, ɓe ngonaa ɓe looɓanɗaa, ɓe ngonaa ɓe majjinɗaa. Alifun baamun haawun, mi woondi min Allahu mo nelaaɗo am. O wonaa ɗayɗo te o haangaaka. Mi woondi min Allahu mo nelaaɗo am, o wonaa ɗayɗo te o haangaaka. Mi woondi min Allahu mo nelaaɗo am, o wonaa ɗayɗo te o haangaaka. Te o haaltaa belaaɗe. Allahu woni mawɗo. Allahu woni mawɗo. Allahu woni mawɗo. Yo jam kisi e won he mon. Yo jam kisi e won he mon.